པོ་པོ་པད་མ་དེ་མིན། ཁྱེད་མེད་རྒྱབ་ཀྱི་མོ་ཅང་པོ་པོ། ཉི་མ་ཀྲབ་ཀྲབ་去哪里了？谢谢谢谢。 ཐོ་མི་ད་ནི། ཐོ་དུ་མི་ད་ནི། ཚ་ད་ཀྲབ་ཀྲབ་ཟེར། ཀྲབ་ཀྲབ་去哪里？什么意思？什么的什么的？你就不是你。 妈妈。 谢谢这个词，那就开心。 བཀའ་དྲིན་ཆེ། 辛苦了，我们用户的大哥，用户的大哥，辛苦了，辛苦了，真正的辛苦了，哎呦。 ཡ་མ་ནི་སེ་ཁྲིམས་ཕ་ནི་སེ་ཛུ་ཐ་ཅི་ནི། ཀྲབ་ཀྲབ་ཀྲབ་ཀྲབ། ཁ་བ་ཅི་ཅི་ཀྲབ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 ། ཀྲབ་ཀྲབ་ཀྲབ་ཀྲབ། ཡ་མ་མ་ཅི་ཙི་སུ་ཏི་ནི་ཡ། ནི་བ་སི་ཚ་ང་ཅི་ཙོ་གོ། ཡ་མ་མ་ཙི་ཡ་མ་མ། ཡ། ཀྲབ་ཀྲབ་ཛོག་རེ། ཀྲབ་ཀྲབ། ཡ། རེ་ཙི་ཙོ་གོ། ཨ་ཛོང་དི་ཤི་ས་མི་ད་ཏེ་ཙི་ནི་ལ་ཁ་ཙི་ཏེ། ཆོ་ཆི་ར་བ་ལན་ཏྲི་ཏི་ཡ། ཀྲབ་ཀྲབ། ཟ་ཟ་ཅི་མི་ཀོ་ཏོ་མ་རེ་དུ་སུ་ཏོ་ཌོན་ལེ་རེ་ཀོ། ཀྲབ་ཀྲབ། ཀྲབ་ཀྲབ། ཁ་ནམ་ཆེ་ས་ཀ་ནི་དི་འདྲི་གི་ཨ་ཆེ་ཅི་ར། ཨ་ཆེ་ས་གི་ཁྱོ་ར། ཨ་རོ་ཧི་ང་ས་ལུ་ཀ། ད་ཟིན་ཡ། ཀྲབ་ཀྲབ། ཛི་བོ་ཛི་བོ། ཚ་ད་བ་ཛོ་གོན་འདྲི་གི་ཕ་ཛི་ར་བི་ཡ་ཅི་ནི། ཀྲབ་ཀྲབ། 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 看呐，你看过有没有这么 ཀྲབ་ཀྲབ། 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 ཨ་རི་དོ། ཀྲབ་ཀྲབ། ཨ་རི་དོ་ལ་ཨ་རི་དོ་ལ་ཡ། ཐ་མ་ཀྲབ་ཀྲབ་དོ། གར་ཚ་རེ་ལ་ཡེ་ལོང་ཤོག་ལེ་ཡང་ལོང་ཤོག་ལེ་ལོང་ཤོག་འགྲོ་ལེ་ལོང་ཤོག་ཨ་ཡ་ཁྱེད་ས་ཡ་རྒྱ་རོ་ཅི་ཤོག་ཚེ་རིང་གི་མ་ཡ་ཡ་ཙ་ཙ། ཨ་ཡུ་ཆུ་ཁ་སོ་ལ། ཨ་ཡུ་ཆུ་ཁ་སོ་ལ་ལེན་ས་ལེན་ཅི་ཀོ་ཀ་བོ་ཅི་ན་ཤི་མོ་རོ། ན་ཤི་མོ་རོ། ཁྱེད་ས་ཤོག་ཁོང་གར་ཚ་རེ། ང་ད་ས་ཡོ་ཅི་མི་ད། ཁོ་ནི་ཤོག་ཁོང་སོང་། ཡ་ཡ་ཡོ། ཡ་ཡ་ཡོ། ཡ་ག་ལེ་མལ་ཅི་དུ་རེད། 休息吧，ཚེ་རིང་། 就感谢你。 唱一首山歌啊。Hey, hello, hey. ཀྲབ་ཀྲབ། ཅན་ཟེར་རེད། ཀྲབ་ཀྲབ་ཀྲབ་ཀྲབ། 好呀，怎么样？ 牛逼 class，山歌唱山歌没毛病，真的 class。 就是这种的，是我那 པད་མ་མཚོ། 真的，就这种的。 哦，那走了，算了。 对啊，真的。牛逼啊，class。ཨ་ཅེ་པད་མ་མཚོ། ཨ་ཅེ་དེ་རིང་ངས་ག་ན་ཡོད་ཤེས་ད། དེ་ནས་མགྲོན་ཁང་དེ་ངས་ཕི་ད་དེ་ནས་རྒྱ་ལྗོངས་དེ་ཤེས་ད། རྒྱ་མོ་རྔུལ་ཆུ་གི་མགྲོན་ཁང་ཟེར་ལེ་རེད། ད་ལྟ་ཁྱོད་དེ་ནང་ལ་བསྡད་གི། རེད་དེ་དེའི་མགྲོན་ཁང་དེ་མཐོན་པོ་སྤྲང་མོ་ཡོད་རེད། མཐོ་ས་དེ་ན་སོང་ན་མགོ་ཡུ་འཁོར་གྱི་ད་རེད་ཚད་མི་ཆེ་མི་རེད་འོང་ད། རེད་དེ་དམའ་ས་དེ་ན་བསྡད་ན་སྐྱིད་མོ་སྤྲང་མོ་ཡོད་རེད། གྲལ་གྲོང་སྙན་པོ་ཡོད་རེད། རེད་དེ་ཕ་ག་ཚི་ག་དེ་ནས་ཤ་ས་གི་སྒོ་རྡུང་ད་ཟ་ཟ་བྱེད་གི་ད་ཨ། ཀྲབ་ཀྲབ། སོང་ཡང་སྒོ་རྡུང་དུ་ད་ནི། རེད་དེ་ཁ་སང་ཉིན་གྱི་སྒོ་རྡུང་དུ་དེ། 就是这样，那么俺才去再等个时候。这开玩笑的啊，开玩笑的啊，这个我开玩笑的啊，真正的开玩笑的啊。 ཡ། ཨ་ཅག་པད་མ་མཚོ། ཨ་ཅག་གི་གླུ་དབྱངས་དེ་དང་། སྒོ་ རྡུང་མི་ལྡང་ནི་ཁྱབ་པས། ངས་པད་མ་མཚོ་ད་ས་ནི་སྒོ་རྡུང་ཟེར་སྒོ་རྡུང་མི་ལྡང་ནི་ཁྱབ་པ་ཅན། དེ་འོ་ནི་ཁྱེད་འོ་ལ་འདྲ་ཅིག་ཤེས་མེད། དེ་འོ་ལ་ཤེས་ཟེར། ངས་ཉི་མ་ད་ལྟ་སྒོ་རྡུང་ཟིག་ང་གི་ན་ང་ཆུ་གྱ་ར་ད། ཁྱེད་ཐད་ཀ་དེ་ནས་ཨ་སང་ཨ་རེ་ཚོན་ཁོ། ད་ལེ་ནི་སྒོ་རྡུང་ནོ་ད། མི་ཉིད་འགྲོ་ཧ་ད། 关注一下家人们，关注一下。 ཁྱི་དུ་རུ་རེ་ར། ཡ་ཡ། 那这样，我要下播了。 ཨ་ཡ། པེ་ཏི་ཏི། ཚེ་རིང་། པེ་ཏི་ཏི། ཉིད་དུ་ཉིད་ཁྱེད་ང་ལ་ན་ཉིད་དུ་ཚེ་རིང་། ཨ་ཡ། ཚེ་རིང་། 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 ལོ་རྒྱ་ལོ་མ་ཀན་ཆུ་སོང་གི་ཁ་འཛིན་བྱེད། ཀྲབ་ཀྲབ། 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 好的，那位老师，走了，拜拜。 ཚེ་རིང་ལོ་བརྒྱ་ལོང་ཁ་ནས་ཟ་ཟ་བྱེད། ད་ཁ་ཚུ་ལི་ལུག་ད་མེ་མོ་ཅི་ཉི་རེ་རྒྱབ་སི་དེ་ཅི་ཁ་ཅི། ད་གཟོད་དེ་ཡ་རྒྱལ་གི་ལེ་ར་ཨེ་ཤེས། ད་ནི་རྒྱ་ཇི་ལྟ་ཡོད་ཡ་དེ། ཨ་རྒྱ་ལ་མ་རོ་ལོ་གི་ན། འོ་ཡ། ཡ། བཟོ་ས་དེ། ཚེ་རིང་། ཚེ་རིང་། བཀྲ་ཤིས། 我来了。是。 ཨ་རོ་པད་མ་མཚོ། ད་ཡག་ཤི་དོ། བེ་བེ་ཤི་ཤ་ཆེན་ད་མེ། ཨ་ར་ཡ། ཡ་རྫ་མགོ་གངས། གང་ཚེ་ཀོ་ད་འགྲོ་ལེན་གོ་ལེན་པའི་ཆ་འདྲ་འདྲ་ད་ཤར་ད་གར་ག་ལེ་ཚེ་ཀོ་ད། དོན་ཨ་ལ་ཡེ། ཨ་ཧ་ལ་ཡེ། ཡ། 我想不到，我想不到，我想不到。 ཡེ། ཨ་ལ་ཡེ། ཡ། རྫ་མགོ་གངས་ གི་འོ། རིང་མོ་དྲང་མོ་གི་རེད་ད་ཁྱོད་ད་ཕ་ཅི་ང་གི་ཨོ་ཅི་འགྲོ་ས་ལ་ཁྱོད་སོ་ཨོ་ཉན་གི་ཕ་ཅི་ཏོ་མ་རེད། ཀྲབ་ཀྲབ། ང་ཀྲབ་ཀྲབ་མི་བོ་ཡིན་ན། ག་རེ་ཚེ་ཀོ་དུ་ག་ཁྱི་འདྲ་དུ་ད་ག་ར། ཡ་རྫ་མགོ་གངས་ མ་དོ་ཡ། 我家特别小，我来了，是的，真的吗？来嘛！怎么这里？ 这是个 马上走的路，挺好的。也赞个光 嘛，这做我们的。 རྫ་མགོ་གངས་གི་འོད་འཇའ་ཅན་ཟེར་ན་རྫ་གི་མགོ་ལ་ད་རི་མགོ་རྫ་མགོ་དེ་འདྲ་ལ་གངས་གི་བར་དུ་འདེགས་ཕུད་ཀི་འོད་འཇའ་ཅན་དེ་ཟེར་འདྲ་རེད་དེ་རེད་ལེ། འོད་འཇའ་ཅན་ཟེར་ལེ་རེད། གངས་ཉི་ཟེར་རྒྱབ་ན་ཇེ་ཡག་རེད་ཟེར། ཉི་ཟེར་ཟེར་ན་གངས་གི་ཐོག་ལ་ཉི་མ་ཤར་འོང་དེ་ཧ་ལས་པ་སྲིན་མོ་སྤྲང་མོ་ཤི་མོ་མ་ཆི་ཤར་རེད་ལེ། སྲས་མོ་རྩིས་དང་བ་ན་ནི། གངས་ཉི་ཟེར་རྒྱབ་ན་ཇེ་ཟེར་རེད། ཇེ་ཟེར་རེད། ཇེ་ཟེར་རེད། ཇེ་མཐོ་ནི་ཇེ་མཐོ་ནི་ཇེ་མཐོ། ཨ་ར་ཤི། ཡོ་བ་ཡིན་ཤག་ཟེར། ཡོ་བ་ཡིན་ཤག། ཨ་ཏ་ར། ཨ་ལ་ལ་ལ་མོ། ཨ་ལ་ལ་ལ་ཡ་ལ་ནི་སོན། གར་སི་རེད། བི་རན་ད་ཡ་ཡི་ཆུ་ཚོད་ད་ཁན་ཏང་གོར། ཨ་ཤི་ཀྱི་ཏུ་རེད་ཡ། ང་ཅག་ང་ཚོ་པ་ཏུ། སུམ་པ་འདྲ་ཅིག་དང་གཏོང་དེ་ལེན་གོ། འབྲོང་པ་ནོར་བུ་ང་ཁ་ཏང་ལེ་སི་ཙུག་པ་ཨ་སི་ཏོ། ཕ་ཆེན་གྱི་རེད་ཡ། བཀྲ་ཤིས་དཔལ་མོ། བཀྲ་ཤིས་དཔལ་མོ་དགའ་དགའ་མ། ཉི་མ་ཚ་ཚ་ད་མ་ལ་ང་ཡི་དགའ། ཧ་ཡེ། ཨ་བོ་ཁྲི་100་ཁྲི་100་སོགས་དེ་ད་མ་ར་ཆོག་ཏོ་རུ་འཆི་མེད་ཟེར་ཁ་ཆ་ཏ་ཟེར་ན། ང་བཙལ་ཡོང་ན་སྐྱོ་རུ་གདའ། ཁོ་ཚོ་ཤི་བ་ཡིན་ཤག་ཟེར། ངའི་མགུ་རུ་ཚེ་རིང་ལ་ཕ་ཁོ་ཁ་ཚེ་ཡ་ཡོད་གོ་ཁྲི་100་མ་ཟིན་བར་མི་ཉན་འདུག་གི་མ་ཟིན་ན། སོ་ཚ་ལེ་ནི། ཡ་ཨེ་གོ། དེ་ང་དང་མཉམ་དུ་བསྡད་ན་ཆུང་ས་གི་དོ། ཨ་མ་གི་འོ་རེད་བདེན་པ་ཟེར་མོ། ཨ་ཤ་རོ། ང་དང་མཉམ་དུ་བསྡད་ན་ཆུང་ས་གི་དོ། ཁྱོད་ཁྲི་200་ལེ། དེ་ཁྱོད་རྒྱ་སོ་ཚད་དེ་200་ཅན་ཚོ་མཉམ་དུ་འདུག་གི་ཅི་མ་ཟེར་དུས། རྒྱ་དེ་གི་200་བཟོ་གི་རྩ་མོ་མ་རེད་དོ། ཨ་ཁེ་འཆི་མེད་ཟེར་གི་ཟེར། ཨ་རོ་བཀྲ་ཤིས་དཔལ་མོ་དགའ་དགའ་མ་ཁྱེད་ག་ན་ཡོད། ང་དཔལ་འབར་རྫོང་ན། དཔལ་འབར་རྫོང་ནས་བི་རོ་རྒྱག་གི་བཀྲ་ཤིས་དཔལ་མོ། ང་ཚེ་ཅོ་ཨོ་ཡ། ཨོ་ཡ། ཨོ་ཁྱེད་གཉིས་ལོ་ཤང་རེད་ལ་ཡ་ཅི་ཟེར་ཧོ་རེད། ཁ་ར་ཁ་ད་དཔལ་འབར་རྫོང་ཞེས་ཧོ་རེད། ཧོ་ཁྱེད། དཔལ་འབར་འདི་རུ་ཕ་ཡི་འོ་མ་ལ་ལ་དུས་ཆ་རྒྱ་རྒྱུ་ རུ། ལ་གེ་མ་ཁུང་གུ་ཕོག་ཚར་ཨ་རོ། ལྷ་ཡོད་ལོ་ཕོ་མགུ་རུ་ཚེ་རིང་ནམ་འོ་མ་རྣམ་ཤེས་ཚེ་ལྷ་ཤེས་ཚེ་ང་རེད། ནམ་ཤོ། དེ་ འདྲ་སྐད་ཆ་བཟོ་པོ་བཀྲ་མི་ཤེས་དེ་ལས་ཀྱང་རམ་ཧེ། ད་ཁྱོད་ཕོ་གསར་མི་བསྟན་འཛིན་ཨ་ཡི་ཏོ་ད་ཁྱེད་མ་ཡི་ཏོ་ན་མོ་རེ་ཡ་དྲན་གྱི་དེ་སྐྲག་ཚ་ལ་འཆི་མེད་ཨ་མ་རེད། དེ་ནང་ནི་ད་ཁྱོད་ཡ་ཕོ་གསར་མི་ད་ཉི་མ་ཚ་ཚོང་ཁ་ཆེ་རེ་ཁར་མ་ང་ཡི་ཤ་ཚ། ད་བློ་བཟང་སེམས་རེ་རེ་སོང་ཚེ་ད་ཅི་ད་གང་ཅི་ཡི་ཤིན་ནབ་འདོག་ཅི་ས་མི་ནི། ཨ་རེ། ཨོ་ཕ་ན་ཆུང་ཆུང་མ་འདྲ་ད་ག་ཕི་མེ་ལེ་འདྲ་རེད་དེ་ད་གོ་ཀ་ར་འོ་དེ་དྲན་དེ་སྒོར་མོ་ཁྲི་100་ཁྲི་100་དེ་ཨ་སོ། ད་ལོ་དེ་དྲན་དེ་དེ་ལ་བློ་བཟང་གི་ཉི་མ་ཨོ་ཙ་སོ། འོ་བློ་བཟང་ན་མ་ད་ན་རེ་ཤོད་ལེ་འདི་ཅི་ནས་ཅི་ཉི་མ་འོ་ཚང་གི་རེད། ཆུ་འཛིན་གི་ཅོ་རུ་མ་དང་ཡིས་གི་བཀྲ་ཤིས་དཔལ་མོ་དགའ། ཉི་མ་ཙ་སེ་པ་ཕི་ད་བཀྲ་ཤིས་དཔལ་མོ་ལ་ཡིས་ནེག་དྲག་དེ་གི་ཨ་ར་ཤི། གངས་ཉི་ཟེར་རྒྱབ་ན་ཇེ་ཡག་རེད་ཟེར། བཀྲ་ཤིས་དཔལ་མོ་དེ་གི་གྲུབ་པ་བ་ད་ནི་ད་གོ། ད་ ན་མི་འདྲ་ཡ་ཆེ། 感谢感谢，本大哥。 དེ་གྲུབ་པ་མི་འདྲ་ཡི། བློ་བཟང་བློ་པོ་འཛོལ་ཉག་གི། བཀྲ་ཤིས་དཔལ་མོ་དགའ་དགའ་ནས་ཅི་ཟེར་ད་ཅོ་ར་མོ། བཀྲ་ཤིས་དཔལ་མོ་ཡེ། བཀྲ་ཤིས་དཔལ་མོ། སེམས་པ་ཤོར་ནས་ལོ་དང་ཟླ་བ་འཁོར་འདུག་ཟེར། ཨ་ད་ཡི་ཚུ་རེད། སེམས་པ་ཤོར་ནས་ལོ་འཁོར་འདུག་ཟེར། ཁོ་སོང་དུང་བ་ཤོར་ནས་ད་ཅི་སེམས་སོང་ཡིན། བཀྲ་ཤིས་དཔལ་མོ་ཡེ། བཀྲ་ཤིས་དཔལ་མོ། མི་ཤ་ཚ་མི་ཤ་ཚ་མོ་རེད། དེ་མི་ཤ་ཚ་མོ་ད་རེད་ངོ་སྙོམ་ཆུང་ངོ་མ་ཕོ། མི་ཅི་ཁ་ཅོ་ཁྲི་100་སོ་དང་ད་དེ་ཉོ་དང་ཡ། མི་ཤ་ཚ་མོ་བ་དེ། ཨེ་ཤེས་ཅང་། ལ་ལ་རི་ལ། མོ་བཟོ་ལ་ལ་རེས། ལགས་སོ། ངོ་མ་ཁྱེད་ཉལ་བཟོ་གི་དེ་ད་ཁྱེད་གོ་ས་ཆེ་ཆུང་འདྲ་འདུག་བཟོ་གི་དཔལ་འབྱོར་ཆེ་ཆུང་འདྲ་ཁྱེད་རང་ད་ཁྱེད་རེ་འགྲོ་ཤོག་ན་མི་ཟིག་གི་ནི། ད་བློ་བཟང་འདྲ་དགོས་ན་ས་གོ་ལའི་སྟེང་དུ་རྙེད་དགོས་དུས་དེ་འདྲ་ཁྱེད་ཚོ་མ་དེ་བློ་བཟང་སྐྱིད་ལོ་ཡག་ཚ་ཕོ་གསར་མིང་གི་རྫོགས་རེད་དེ་ངོ་སོ་ཉི་མ་འོ་ཚང་ད་ལྟོས་ཨ་ཅག་རེད་མ་ད་ངས་ཁྱེད་ཚོ་ཚེ་བརྟན་ཉི་མ་འོ་ཚང་སེ་བོ་སྟོན་འདི་ཨ། འདི་ཨ། ད་བློ་བཟང་ཁྱེད་སེམས་འདྲ་ལྟོས་ཨ། ལྟར་དེ་ཚ་ཚོ་ཞིག་དེ་ཚ་དེ། བཀྲ་ཤིས་དཔལ་མོ། ཡི་ཏོ་ཚ། ཡི་ཏོ་ཚ། བཀྲ་ཤིས་དཔལ་མོ་གི་པ་ཚ་དེ་ཚ་པ་ཏང་དེ་ཚ། ཀྲབ་ཀྲབ། བློ་བཟང་ཁྱེད་སེམས་འདྲ་ནི་ཉི་མ་འོ་ཚང་སྐད་ཆ་དྲང་པོ། ཨེ་རེད། ཅག་ཚོམ་པོ་མ་འདྲ་ལྷ་ཁ་ཤེན་གི་སེམས་འདྲ། གཞིས་བཙན་ངོ་རུ། གཞིས་ག་རེ་རྒྱུ། འདི་མོ་ཉི་མ་ལ་ད་ཤ་ཚང་ས་གི། ཨ་ཅག་ཁམས་པའི་ཕོ་གསར་ཆེ་བསྡད་ཀྱི་ད། ཁྱོད་རེ་ད་བློ་བཟང་བཙན་འདྲ་འདྲ་དཔེ་རེད། ད་ལྟ་ PK ཡོད་མེད་ཟིན་ནི། 他的名字叫什么？他的名字叫歌手亚森，亚森，歌手亚 སང་། ཏོ་གར་ཏོ་གང་གར་ཅི་ཤ། ད་ ཀི་མི་ཏོ་མ་གུར་ཐེ་ཀི་ད་ད་ PK། ཟ་རོ། བཀྲ་ཤིས་དཔལ་མོ་དགའ་དགའ་མ་ཆོག་ཤེས་ད། དེ་ནས་ཨ་ཅི་ནི་མ་ཉོ་ཆུ་ཇོ་རི་དེ་ནས་ཆོ་ལ་ཨ་ཐི་ཀ་ག་ཙོ་མོ་ཇིན་སི་ད་མ་མ་པོ་ག་ཙོ་ན་དེ་ཀ་ཙོ་མོ་གུར་ད་ཇིན་སི་དེ་ར་ཡིན། ང་བཀྲ་ཤིས་དཔལ་མོ་དགའ་དགའ་འདོ་ཅི་ས་མི་ད། ཨ་ཅག་ཨ་ཅག་ཀུན་དགའ་རིན་ཆེན་སྤྲོ་མ་ལངས། ད་སྤྲོ་ལངས་མ་འདུག་དོ། དེ་ནས་དོན་དག་ཆུང་ཆུང་གི་མི་མཛེས། ལམ་ཐག་ཐུང་ཐུང་གི་རྟ་མཛེས་ཟེར་ལེ་རེད། ཁྱོད་ང་རྒྱལ་ཆུང་ཆུང་བྱས་ནས་ཅི་རེད། ཨ་ཁེ་ཟུར་ཨ་ཁ་གཅིག་སྐད་ལ་ཏོ་ཟུར་ཆུང་ཆུང་དགུ་བ་ཅིག་བ་ལི་ག་རེད། དེ་ལན་གི་ཅི་ནག་མོ་ནི་ཅི་བ་ལན་མ་རེད། དེ་ནི་ཁྱོད་ང་རྒྱལ་ཆུང་ཆུང་བྱས་ཅི་ཡིན། 你有吗？接着好看不？C的C，有吗？这有吗？这个有吗？ 你们这谁不一样，三个有吗？ 有。我有大多的。 有没有？有没有？你们。 གང་ཤེས་ད། 老天珠 སོ་ཡག་ལེན་ལེན་མི་སྲིད། ད་ཁ་རུ་འདུག་ཅུས་མ་ཐེ་ཡོད་གི་ཉི་མ་ཨ་ཙང་སེ་པུ་ད་འོ། བུ་མོ་བཀྲ་ཤིས་དཔལ་མོ། བཀྲ་ཤིས་དཔལ་མོ་ཡེ། བཀྲ་ཤིས་དཔལ་མོ་ཡེ། 有吗？老天珠。 ཁྱེད་ཚོ་ཚེ་ན་ཕ་ཙའི་དེ་རོ་སྐད་གསལ་ལེ་རེད་དེ་ཚོ་ཁྱེད་ཚོ་ཚེ་ཚོ་སིན་ཨ་མདོ་རོ་སྐད་ཀྲ་མོ་འདྲ་ཚོ་རེད། དེ་འོ་མདོ་ཁ་ཚོ་ལ་པད་མ་མཚོ་ཡི་སྐད་སྒྲ་ཆེ་ཤོས་མ། སྐད་པད་མ་མཚོ་ཆེ་ཤོས་མ་ཡེ། ད་སྐད་པད་མ་མཚོ་བསམ་གཏན་མཚོ་མོ་གཉིས་ཨ་ར་ཐོག་ཨ་ལོ་ཏེ་རྒྱུ་ཚེ་རེད། ཨ་ཡ། པད་མ་མཚོ་ཨ་མདོ་རོ་སྐད་ཀྲ་མོ་རེད། འོ་ལེ་ནི་ཁམས་པ་སྐད་མོ་རེད། ཀུན་དགའ་རིན་ཆེན་ཁོ་ཁྱོད་རེ་འདའ་ཡ་ཁྱོད་སུ་ཁྱོད་བཟོ་མ་འདུག་དོན་ནི་པད་མ་མཚོ་ཆ་ལ་ཕི་དེ་འོ་ན་ད་ད་སུ་ཁོ་དགའ་མོ་མ་རེད་དོ། ལྷ་ཁེ་གཉིས་ཀ་སྐྱ་བིན་འགྲོ་ཨ། དེ་ པད་མ་མཚོ་ང་དགའ་རུ་ཡི་མ་རེད་ཡ་ཁེ་དེ་ཁྱོད་ནི་འདོག་ཨ། ས་ཁ་ལ་ཡང་མེད་ལ། བསམ་གཏན་མཚོ་མོ་ལ་ཡང་མེད་ལ། པད་མ་མཚོ་ལ་ཡང་མེད་ལ། པད་མ་མཚོ་སྐད་ཨ་མདོ་མ་རེད་རྒྱུ་དེ་ཆི་རེད་ཟེར་ན། ཨ་མདོ་བ་ཐམས་ཅད་སྐད་གསལ་ལེ་རེད། དེ་ཨ་ཙི་གསལ་ལེ་རེད་ཁྱོད་ཚོ་ཡིན། བསམ་གཏན་མཚོ་མོ་སུ་རེད། སྒོར་མོ་སྒོར་མོ་མེད། བསམ་གཏན་མཚོ་མོ་ཚོ་ད་ཀྱ་གེ་ངའི་རྒན་ཉ་གི་ལོང་ཡིན་ཟེར་ཏེ་དེ་རེད། ཁྱོད་དེ་མི་ཤེས། ཆི་མི་ཤེས་ནི། ཨོ་ཨོ་དེ། ལོ་ཅི་སི་སོ་ཏོ་ཅ་ནི་ད་ཅི་ཧོ་སོ་ཡེ། སྒོར་མོ་མེད་ནི། སྒོར་མོ་སྒོར་མོ་མེད་ད་རུང་སྒོར་མོ་དགའ་དགའ་ མོ། བཀྲ་ཤིས་དཔལ་མོ་ཡེ་ད་ར་ཅི་ཏི་ནི་ཆི་ནི་ཙ་ཡི་དོ། ནེ་ནི་ཅི་ཏི་ནི། སྒོར་མོ་མེད་ཅི་ཏི་ནི་ད་རུང་ང་ ལོ་ཅི་སི་སོ། ད་རུང་དགའ་དང་དུ་པད་མ་མཚོ་དེ་མི་ཤེས་ང་ཚེ་ཤེས་དགོས་དོ། ཆེ་འོ་མ་ཀོ་སྐད་སྒྲ་པད་མ་མཚོ་སྐད་སྒྲ་ཆེ་ལེ་དོ། སྒོར་མོ་ཟེར་ནི་ཚོ་རྒྱོག་འདུག་ལེ། པད་མ་མཚོ་སྐད་སྒྲ་ཆེ་ཤོས་མ་ལྟ་བ་ཧོ། པད་མ་མཚོ་ལྟ་བ་ཧོ་རེད། སྐད་སྒྲ་ཆེ་གོ་པད་མ་མཚོ་ཆེ་ཤོས་མ་བ་ཧོ། སྐད་སྒྲ་ཆེ་གོ་པད་མ་མཚོ་ཆེ་ཤོས་མ། ད་པིན་འགྲོ་མི་གི་ད་པིན་འགྲོ་མི་གི་ཙའི་ཚ་ནི་ཙའི་དེ་ཧ་རྒྱན་ཐ་ཁོ་པ་ལ། ཏོན་དུ་ཁ་ད་ཡ་ཨོ། ཁྱོད་ཁྱི་ཟ་རྒྱ་དེ། ཁྱོད་སྐྱག་པའི་དྲི་མའི་ཟ་རྒྱ་དེ། ཁྱོད་ ཨ་ང་སྐྱག་པའི་ཙ་དོ་པེན་པ་ཤེས་ལ་ཨོ་ཁོ། ཐུའི། ཁྱོད་མོ་ཁྱོད་ནི་སྐྱག་པའི་དྲི་མ་ཚོ་ཉན་དུ་ན་ཡོད་ཁྱོད་ནི། ཁ་མ་ད་ད་ཙུ་མེ་ཙུ་མེ། སྒོར་མོ་ང་ད་ཙུ་མ་ ཏོང་ད་ཟ་རྒྱ་མ་སྐྱག་པའི་ནི་སྒོར་མོ་ང་ཏོང་ར་མ་རེད་སྒོ་རེ་དེ། སྒོར་མོ་ཅ་ར་ན་ང་འགྲོ་ལེ་རེད། སྒོར་མོ་ཅ་ར་ན་ང་འགྲོ་ལེ་རེད། གང་གང་གང་། ཟ་རོ་ཁྱི་མོ། ཨོ་ཆོག་གོ་ཆོག་གོ་ཆོག་ང་ཨ་ལེན་གི་རུ་ཡི་ཆོག་གི་ལེ། བྲང་ཤ་བྲང་ཤ་མེད། 身材 身材 ཡོད། བྲང་ཤ་བྲང་ཤ་ཡོད། བཀྲ་ཤིས་དཔལ་མོ་དགའ་དགའ་མ་དགའ་དགའ་མ་ཚང་ཚང་ཁྲུང་འདི་ར་ཆོག་བ་ཧུ་ཆོག་གི། ཀུན་དགའ་རིན་ཆེན་དགའ་དགའ་ཚ་འཛོམས་ཡོད། རེད་དེ་ཁྱེད་གཉིས་ཚོང་ཁ་སུ་ཆེ་གོང་ཆེ་རེད་ངས་བལྟས་ན། ཁྱེད་གཉིས་ཚོང་ཁ་གཅིག་གཅིག་ཆེ་རེད། སྔོན་མ་ཀུན་དགའ་རིན་ཆེན་ཚོང་ཁ་ཆེ་རེད། ད་བཀྲ་ཤིས་དཔལ་མོ་ཚོང་ཁ་ཆེ་སོང་གི། ཁྱེད་གཉིས་ཀ་སྔོན་མ་ངས་བལྟས་ན་ཁྱེད་གཉིས་ཆ་འགྲིག་ག་ན་ཡོད་ཨ་ཅི་ས་རེད། ནང་ངའི་ལུས་ནི་དགའ་རྒྱུ་མ་རེད། འདྲ་མཉམ་བཀྲ་ཤིས་དཔལ་མོ་ནང་ངའི་ལུས་ནི་ནང་མོ་རེད། འདྲ་མཉམ་མདོག་གཉིས་མེད་ཁོ། ཀུན་དགའ་རིན་ཆེན་འདྲ་མ་མོ་རེད་མི་ཁོ་རེད་ནོ་རེད་མི་ཤ་ཁོ་ལ་ཛེ་ཛོལ་མེད་ཆི་ཁོ། ཀུན་དགའ་རིན་ཆེན་འདྲ་མི་ཉ་དོ་སི་ནི་ང་ཆི་ཁོ། ཁྱོད་ང་མཉམ་འདུག་རྒྱུ་ནི་ཟེར་ན་རེད། འདུག་རྒྱུ་མཉམ་འདུག་ གི་ཉམས་སི་ན་ཆི་སི་ན་ཁྱོད་ཉ་ན་མོ་སུ་བདེན་སི་ན་ཨེ་སི་ཁོ་སུ་བདེན་ཡོ་ཁྱོད་ཉ་ད་སོ་ད། འོ་ར་རྒྱ་མོ་མར་ཁྱི་མོ་ཐུ་ན་ཆི་ཏེ་ཏེ་ཡི་རེད། ཐུའི། 身材 身材 མེད། བྲང་ཤ་བྲང་ཤ་མེད། ཕ་རོ་ཤོག་ལ་ལ་ཤེས་ནི་ལོ། ཆོག་ལ་ཆོག་ལ་ཁོ། འོ་ང་ལ། 身材 ཡོད། བྲང་ཤ་ཡོད། ཨ་ཙི་ཨ་ཙི། ཁྱོད་ས་ལེ་འགྲོ་རེད། ཚེ་རིང་ཟེར་རེ་ད་ཅི་མི་ད་ནོ་ཐུ་ན་པ་པོ་ཏྲ་ ད་ད་ཁྱོད་ཆོག་རྒྱུ་སིན་ཇེ་ཁོ་ཁོ་ཙི་སོ་སྙིང་ཕ་ངི་མ་གེ་གི་མ་གེ་ཏེ་ཡོ་སྙིང་ཕ་སྙིང་ན་ཨེ་ཁོ། ད་ཁྱོད་ཟ་དུ་སྐྱག་པ་སྐྱག་པ་སྐྱག་པ། ཁྱོད་ཟ་དུ་ཟ། ཟ་ཟ་སྐྱག་པ་སྐྱག་པ། ཡིན་པ་ཞིག་ན་ཉེ་མ་ གི་མ་གི་ཡིན་པ་ཞིག་ད་ཡང་འདི་འཐེན་འགྲོ། 身材 身材 མེད། བྲང་ཤ་བྲང་ཤ་མེད། དེ་ན་འགྲོ་ལེ། བཀྲ་ཤིས་དཔལ་མོ་དགའ་དགའ་མ་འདི་ཆོག་ལ་ཉ་ PK རྒྱ་དར་མེ། ཨ་རྒྱ་མི་དགོས། དེ་ངེས་ལ་ཆོག་ཉ། ཤར་ང་ཁ་རང་ཉལ་ལི་ཡོད་ད་ང་ལེ་ནོ་ཨི་ངོ་མ། ཁོ་རྡོག་རེད། ང་ཅི་ཚེ་ངོ་མ་ཅི། ཨ་ཙི་ངོ་མ་ལྷ་ས་ང་ཡི་ཙང་ར་གི་པན་ཚོ་ཁྱི་ལེ་ངོ་མ། ང་ངོ་མ་ཁོ་ཡེ་ཧྲུང་དེ་མ་ཁོ་ཡི་ཚེ་འདིར་ཁོ་ཁ་མདོག་ཁ་ཕོ་རི་ས་ལེ་བེ་ཉོན་རེ་ཧོར་མི་ད་ངོ་། མོན་གྲོ་གོང་ཁ་ཕེ་ཡིལ་ཚའི་ཁྲིག་རྒྱུག་ལེ། ཁ་ཏྲོན་དུ་བུ་གཅིག་བུ་གཅིག་སྤོས་རྒྱར་མ་མེ་ཤུ་མེ་ཤུ། ཁོ་ཁོ་རེད། ང་ང་རེད། ཆ་ཆོ་མ་ཁོ་ད་འདྲ་རེད་དོ་རེད། ཨ་ཡ། ཨ་ཡ་བཀྲ་ཤིས་དཔལ་མོ་དགའ་དགའ་མ། བཀྲ་ཤིས་དཔལ་མོ་སོང་གི། བཀྲ་ཤིས་དཔལ་མོ། བཀྲ་ཤིས་དཔལ་མོ། ད་ཉན་ཐེ་དེ་འདི་ཀུན་དགའ་རིན་ཆེན་ཆང་ཙམ་མོ་ད་བཀྲ་ ཤིས་དཔལ་མོ་ལ་དགའ་དགའ་མ་འཛོམས་མེད་འདི་སི་ལོ། ད་ཀུན་དགའ་རིན་ཆེན་ཆི་ཀ་དེ་ཨ་ལས་དོ། ཆི་གོ། ཨ་ལས་དོ། ད་ར་ད་ར་དེ། བཀའ་དྲིན་ཆེ། དགའ་དགའ་ཐང་ཆེ།